Patay nua icu. 重量 iman ka maitazua. Pai pasaljawa zua nakudjadja sa ku piyaki. Pasa tjelung maitazua. Pasaljawa ini manjudja aimu, ini pasaljai nakudjadja. OK. Ni paru ni kaka misanga si tjapaza icu ruca. Ku ruca vungi tinanga tanu na icu, apacaucau aza icu vunga.